Wei mittu kis gorom no ani sorom som ya ha bai muk hard spirit bai huk and doing kam sam tadi. Supak noluk loi ngoluk na je séko séko masala YouTube channel khuli tuise. Sékai sodi maru mula, ngo Misingé émpa, aikyo pa ipa, bapa na kampa, aikyo pa ipa na. To, pai na, kosto pai. To pa parle mula no, yok sakuli mula supo. So, Mising réngam, silo ngoluk All Mising YouTuber Association so silo, alosona longésa ngoluk mangga sunam, Dhakuakhana bokké gíla dung sé Dami, rogisa ngoluk kaibí sé. Kai, matumsudung, aila gídung ai kai? Silo ngoluk, aidung. Silo ngoluk Mising YouTube Association so gíla kapé masi? Mane aipé moi koru. Aipé moi koru. New committee গঠন সেইটো। ভাল লাগিছে আৰু। Ngoluk kai gítu tatpo tatpona comedy lunam so kai gítu, odo mane joke, to silo gompé menpona longé som na. Apongé akorém poriyém porilang, oruwé akorém poriyok, apong dandal poriyém porilang, oru dandal poriyok. Wah, wah, thank you. Kai kelas. Are, oro inti aja aja kompani, dialogue ki, ore bajo. Wei mittu kis gorom no ani sorom som ya ha bai muk hard spirit bai huk and doing kam sam tadi bangun sunam. Upa, are upa mira poson belum kabli. Wei mittu kis gorom hai. No ani sorom. And doing kam sunam. Tadi bangun sunam hai. Oh my God! Wow! Ayo, ba, loke. Mau dia mana? Luge ma apa? Ayo. Nok feelings ten. Nok supak nok nom ten. Jeneke tani channel jeneke grow nok kam masu. Ngo mane ém de, agote kom actor. Kintu upa kai ngo agote mara kai de, ngo tokol mo hekai de, ngo hekai painting mari. Ngo nobody kutum kutum kai. Nang ngo sura kai. Kintu ngo, mane de actor, kintu upa ngo aida kai ngo tani ako ako, abi ako irum. Kintu ngo gínam style ajo koi napang mane. Ngo YouTube channel khulipangma so ngo. Ngo, mane actor bílida kintu YouTube channel khulipangma so ngo. Olop film silim aro agote atka film atka Silama duwa lima film oko. Olop aro film ya, director maru misuga editing, editing apuram na. Ame léngkanka ngolum Mising dek, botta botta artist léngkanka. Sar ngo film ka ate, script atta ngo film ka ibote. Am lakkum léngkanka. Kintu seguin mane patta bito mane ro. Abín mosu mane, ngokké alak ngokké asin dung, ngo agí si. Agí ngo director bisi, ma dia gumi agí director bisi, laptop apok, laptop, matric pass agai. Anu, laptop kokki agí editing bisi ngo mosuka. Silama throne film jene tene line tak bona kapé kapé. Olop tar por solmang din. Mane ngok hopun ekta purkang ngo director bílidagai. Hopun ekta purkang. Mane ém bilang actor ém kayém actor bílida, singer ém kayém singer bílida, sogon ém kayém sogon bílida. Tapi aku apun ém lai. Aku director ém apun ém lai ne. Ngo jodi director ém aku actor bisulai. Aro anu sulai, aro anu sulai. Ém director ém sulai. Kalau ke odo moge ngo yamné pass nang ko kadi Lakhimpur lok he takmaba. Ngo ari si, Saudi Arabia ngo ngambil. Upai ko. Odo ngo utro song do ne, sutro song do ngo kam kan. Matric fail la ko ngo yamné pass hai. BA MA pass kar makke basic level hai. Mane comedy gana bo na. Odok gana moko, gana dé bottang Mising YouTuber mo phone kore gana dém upload to, ngo gana étang bottang upload to. Mor comment box comment bila kai, sir ngo number sé, ngom contact langmonam gana étang bottang upload to, upload to na. Kintu sékoi ngom response bima kai. Sékoi mane okai, odok édém ngo agé sé étang bulika, Mising video song na. Édém uttor song bulika. Odok ngo logo log, mane kinma YouTube sok bikoi, oinno bikoi asun jokko ngo bikoi eka logo log eka gan ko song palta ko. Odok logo log édém gan ko cover ko bonai sila. Odok édém lupa. Odok édém tako tama, odok akou sila ko love story channel ko buli Assamese pé, direct Assamese pé, mane ngo mura kali. Okai, Mising so mitai ini Assamese na, Assamese dék tani kinyai. Kintu ngo mura édé, ngo mura édé channel kaping tako tama. Ngo love story étang ika, Saint Vine Samna love story, Assamese love story étang ika. Kintu tako tama édé. Odok édém inum kama, odok lockdown do jene tene ke ambé ako to ko, ménam ko tungai ngo, comedy video ko bonaiyé. Édémpé, édémpé ako odok chinta ko ma video tu. Ampil da Miri Rockstar no channel khulika. Pak channel sé bona mui kintu channel. Odo roast video bonai, kintu roast video ngo bangai. MD Kokai bí, kintu kinma MD Kokai bí odo roast video bonai dagai. Bí mane editing na sabitan mane Noba kai gote na ngo bang dé, ngok luta uta bí. MD Kokai bí roast video bonai, ngo si bonaiyé. Kintu akou ngo roast video akou ngo bangai. Ngo bilang ami bonaito, ami bonai dak. Odokké lék bonai dak, lék bonai mang, lék bonai dak, lék bonai mang. Édémpé video dagai. Odokké mane channel mane léko 6 mah solai dak. Akou léko léko bidang bida, akou 2 mah solai mang. Édémpé bida akou mang. Okai, channel. Odokké édé manggil camera étangko jene tene. Film tu sila ma turang film tu nikal. Akou lockdown édé akou release beto, édé poisa patok mang ko. Mane oko tu ingkau mang mane. Odokké jene tene camera po lagela, odokké édé comedy video bonai moka. Odokké agote kabilang dé, 500 views tayang, 500 views angkang. First time 500 views angkang na, party tol talang. 500 views angkang na. Odokké édé bari bari, odokké ubak sium sir 50K kintu views amai, 30K views amai, kosto kora asé. Kintu agote 30K amai to, umma bo mane umma bo lagai. Odokké édémpé idolung, aro ngok aim dé sagi, odok sokung ki, aro oinno koin kama mane, oba oinno ko, doctor ko poraito, engineer ko poraito, na science ko poraito, kintu ngok aim dé sé. Bil sémong il giyé aro lagi, dilarang itil giyé, itil giyé. Okolai otak dak gomin ako tarak sesta kintu itil giyé. Apna yapo hotel ka, Dr. Joy Rupaiga. Aro bosok du yangla yang nai. Silok asé odo Mising YouTuber Association so dunggana ngoluk kabang abu Thomas Pegu, odok ngoluk secretary Padma Mili, odok appíng gíkumsuné, ngoluk opana abu gídung, Miri Rockstar gídung, aro baki gotei YouTuber ké ngo kumkésu padung, odok Thomas bí ludung ngom je accha YouTube sok doyingém luto na, ngok journey sok doyingém. Kapé sémpé kosto lage géla dun ba. Nolu juntu kapé kosto na. Ngok kosto kosto ma ngok kinche ma. Kintu nolu ka, pairo ké kala sage kalu pé Mising ao sai kostola dung aipé dukkola okol okol pídun na. Kintu no jetia planning imalang ngo édé jaga dok gí ngodang gudanya. Émna mamulo gílarang na. Kintu édé planning dé ipopai na. Supak main agom do gídung, YouTube sok doyingém. Appíngai ngom ludung je ngo igaponé, ngo koiponé na. Édémpé ngo agoi pen dé dungai YouTuber. Kintu sage macho ko besi bulukin né dukbano to no appíng madung ngo aibano kang na. Agom dé sémpé je YouTube channel khulinam dé bottang doima. Appíng khulilara. Édé tu tek kokum sil lagima. Mobile number ko dumílo gol, odokké Gmail account khuli géla, channel dém create ligmílo, channel ko ikabo. Kintu oko video biyé. Kapé no channel dém tani ara lo lengkanyé, édé bo main agom dém. So ngo jeneke Mising Ao na, silo khuli géla dukol dung. Gotei ngoluk Mising réngam ara so, okolo okko program idun, okolo okko dolung rang kapinda okko bostu ngadun, appíng lengkannam juntu ngokké asin sé dumala. Édé dunam dé kiba supalo, ídíko nolu video kato wasi édé nolu kapar. So, dékko kosto pain lagira émna agom mang, dékko kin pain lagi émna agom mang, kintu nok malot dé ai malot, édé malot dé mino lengkan bomna gílai. So, koi tani dé luto je YouTube channel sém khuli rakhte nolu duta bostu ko kapai. Étangko hol no commercial pé, ar étangko hol no juntu iling buli do, entertainment. So, ngok channel sém no okkom namarang, entertainment namarang, okkom namarang. Entertainment plus responsibility. Ngo juntu, édém na ngo lutam namarang, ngo édé kilai Thomas ma lutum ngo sémpé ngo lumoyo ma dé ko agom lutum ma. Mising channel lo no okkom lumoyo na na bola. Appíng ludung, supak noluk loi ngo ludung na, je séko séko masala YouTube channel khuli tusi. Sékai médupé ngo déko yampo-ro édé bukkam pímílo moin poisa payé pé, bangam tani kangkinyé pé. To odok awayé pé, no masupoto channel dém khuli géla ngo kwa gérém ngo salang kanyé. Oko video moin, jeneke Miri Rockstar. Ngo bulu mai pé, koi kapale, kapé tolong mé ngo pana mo tu risk tulai dura. Bul agom ngo notun pé lugi mo. Kintu Miri Rockstar ngo lui, bum silong ayu pé risk pé. Je Miri Rockstar dok juntu channel dok bulu video kle dong kai mílo dulu. যিমান নকৈ মান কমছি নাই একো মাপুৰা মাপুৰা মাপুৰা। মানে ডাইলগে হওক, বোলো গোটেই এডিটিঙে হওক, অকৈ ফিল্মে হওক। সে বোলো না এটা বোলো চেনেলৰ পৰা চলি যায়। যোনটো চেনেলৰ নম্বৰ। Character nom suko mapomola nom kamo entertainment. Ko tani ro lukampé entertainment dé bojéko taniyém basi mosuma. Karon taniyé mépola du:lí:dak, médírla du:lí:ma. Oko video nom mépomodakji, édé video dém bojéko kalí:dak taniyé. Této bulukké lakh lakh views é dung. Eta eta video do 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh rupé views dung. 7 lakh. 7 lakh. Okolo million pínyi, píum, píngko ropé. So, longdané puru ka agom dém, pé nolukké channel ko koyumdo, opa apa channel ko mokin mayé. So, nolu kapé mé:la khulitu so mokinma. Kintu ngok doying dém lusu, ngo Mising Ao channel sém khulitung. Ngo ao kérangém sém, Mising réngam sém, doying sém aiyopé, jiman para aiyopé ngo léngkan, jaga jaga kílídém léngkanpé, program kílídém léngkanpé, ngoluk dírbí sém léngkanpé, ngoluk agom kílísém duyar motopé émna mé:la khulinamé sé Mising Ao channel sém. Aru nolu mé:la khulisém nolu clear poto je nolu kapé mé:la channel kílídém khulitu. So édé mé:la ta clear mamílo, nolukké channel sém mane tani araloko léngkan nai, tani nolum maboi. Aru video ko mala ko tani sé, channel sé. Channel ko khuluktu, bojé okkoin kama. Kintu okkoin kama léngkan dubung je meeting okkoin yéna. Channel dé plus YouTube channel so difference bohut dekho lo. Supak news channel émpénam YouTube channel sé bojéko jonopriyo da. Taniyé bojéko mépo kodak, sampu mélík suyado. Kapila mélík suyado, karon YouTube channel so no gutei appíngém everything no kangkano léngkan ladak. Kintu news channel ko léngkan namé, bulu nom oko meeting, oko milo léngkan do, oko kapiyén sé tattung, édé édém intu 1-2 minute na video do lubiyé bulu. Kintu ngolukké kílísé no 10 minute ko moto, 5 minute ko moto, 20 minute ko moto, okko limit kama. Kintu nok monam video do kapo payé. Aru simsirok tani ké homoy kama, attuko video kanané homoy kama. Émko darbom lagiyé, ajjo kali sumílo ajjo bojéko kayé, kalku mamílo darbar lagiyé. So dépuré kinpa yé na, odopé YouTube channel khulila, nosin mépolai, réngamém mépomolai, taniyémsin mépomolai. First été agé mépo scope lagiyé. Mépolí:mílo, agé mépolí:mílo, édé méponam tani kapayé. Opang tani mungkin idak jeno kapé ira ira video modun. Éduko tani mépola píl dak je. To édé na mépo juntu ngok mépo dém kala noli mépo to. Ngok agom ma:doko. Ngo okolai gídakomsin, ngok mépo dém kala tani mépo lagidak. Ami mépo dém ma, ngok mépo sém. Bujidu? So ngok mépo sém kala tani mépomílo, ngok kadoko. To ngo mépomílo tani émpé mépo démsin kindak. No do:lung akolo biya do. Pé no oko agom lubi, practical agom lubi. No do:lung akolo biya do. Do:lu dokpé, do:lung no oko bibar hédém no mépoyo. No do:lu dém oko bibar no mé:su poto. No tani kílídém kapé gogiyén, kapé bulum luposuyén, édém no mé:su poto. No jodi aimílo burin nokké hoy. Édé mané agom. So, édé na, so nolu oko video mé né, ora basék ké interview ko ladak, édé tani dém no luyu popayé. Je édé mané pé no oko lang no oko yé. Je apa agom dém luposu gela no interview dém ito. Karon porom no tani luto émmílo lubo mada. So, édé bostu kílídém kinmílo nok channel é soliyé, nok ageré aibom nagé, aru poisa dok doying dém lubolo, supak to appíngé kindak YouTube channel khulimílo poisa ném padak. Jeneke example bimílo Dimpu Boruah bulu 4 lakh, 5 lakh padak, bojéko pado. Karon bulukké duta channel kado, aru lakh lakh million to views dung bulukké. So, édém mélíkla mamílo no ager dém na ipayé. Dimpu Boruah bí kapiné video modun, édém no mé:popayé. Bí poisa dém gato no, kapiné video mola bí poisa pado, édém no kinpopayé. Aru ako agom kadung, no jetia kosto iyé émla, no jetia ager dém aiyo ménggapla iyé, aru ménggapnam ager dé nom déko honman, déko nom no kinsumanam bostu nom biyé. Jeneke ngo Mising Ao channel so. Ngo silo nolum appíng aralo lubi sudung. Ngo séddíko mé:ma, ngom séddíko tani ayayé, séddíko ngom do:lu lo ba okolai ngom tani mabo émna. Kintu silo ngo gertíl gítung, tani ré ngom mabo, mabotíl gídung. So, nolu gerpéna ager ném aiyopé gera gíto. Sé bulu dhemali bostu ma. Aiyopé ikin mamílo imanam dé aida, kintu ikinmílo no itíl 2 toka sékkino turla du:layé. Odopé ngo déko pamang ngosin na, nolum lubisu komsin, so maso éddí payé ngosin ngo lekha dilada. So, éddíko revenue uthil dusi kadé déng ni. Ngo éné interact ludung na, nolu okkona mé:la channel khulitun, sékai éné. Ngo jeneke ngo lusuta ngo kapila channel dém khulitun. Sékai luyé, noi lutoka. Time pass. Nokké dé time pass, nokké dé. Ngolu kam duna, prai déko nitom mojong molamna ba kinpénam tani éko dung. Kinpénam tani ké ngo bair sob laluna eta process ta. Jack Ma, Jack Ma na interview langka, yes. Jack Ma interview langka. Noka? Noka? Mini Rockstar member. Member. আচ্ছা, তো এনেকে যেনেকে ডিম্পু বৰাকে আৰ ষ্টাইল দুং একদম চেকুন্নি উপালো ডিফিট এলা আমাৰ মোৰ অসম চনা। কাৰণ বু কাপিল, কাপিল বুন ডিফিট এলা মানে ডিম্পু বৰা। কাৰণ বু গোটেই দুটা চেনেলটো নেৰা নেপেৰা ভিডিঅ' বিতিলাই দুৰা। Edin dudin gap bitilai dura. Oinung channel am kam oi bang bu. Bí channel am kate, kate, kate. Édé bu all marketing. Marketing achong ulu bipad am sin. Upa ngok kéna upa na oi dako. Sé upa real agom. Yang pokka ngok Mising Ao channel solibang ngok sé tension. Silo pa to solil do. So silo lo ngok lula dang. So ngok juntu nolu pa video karu pa. Ngo sin tu duko tel do. Jeneke pharmacy dém khuli dak dong ngok video do bima dungwe. Aru nolu kam lo kinya views sin comment dung. Supak ko jetia ngok duktok na Guwahati dukla ampa duko video mola dung. Daily video upload tíl dung. Continue e ma, sé ma so. Silo 20 tarik na? Silo 21. Silo 21 tarik ngok video ngok sé masok hisab 22 tangko video upload moto. 21 din 22 tangko video upload moto. So, sob etai ngok okko ya, je ngok juntu channel kala mabol nunga. Eta mabol tadi aru kam. Aru kam ko pamna sa tuko video tuko tula mala Lakhimpur ko duk sarang ko. Mai muka muka ko supak ko supak ko dung Silapathar. Sokka ko ko kinsuma. Okolo okolo mulai dukpa bo. To, édé malo dé kapai. Tiyag, tiyag dé na. Juntu no agér dém gerdan yingo. Édé marpé geryém nam juntu malo, odok légang na dukpai na. Oropak no dé milai. Lobak mulai duk kamo. Channel lobak mulai dukpai. To, édé continuity dé, édé gyan dé, knowledge dé kapai. Apping bostu mé ipa knowledge kapai. Jeneke editing, editing dém kinpai. Kangkanpé nok runam video dém. Édé kangkannam dé hitla music logai wala, tani sé amang pa. Ipai na. Mini Rockstar dé, ko dém kato ko dém, édé atun ko nang dém na kokolu dém ji matakka. Ha? Kapatoma. Nukai mo, mane, odém ngo sage 10 bar besi ko kato. Gurai, gurai. To, édé credit kuru dém line silo mane. Édé bulu credit. Jiman super cinema adam sing ngolu bilara. Édé ko cinema so line so jorito duna tani kídé editing lo duna kídé cinema mon kídé sim. Édé video dém kangal sage Mini Rockstar dém tani dém posor upa. Bola ko amu ya. Aru na. Super lo bí editing cinema lo sin. Bí juntu editing itang mala speed do bí. Édé speed do super lo bí sé itang mala. O super ké Mériya som mala sok amu. Mériya so doisang mo. Mériya juntu film nolu kamara bu. Mériya som kamala sok amu kaya. Je asok ako, South Indian bulka feel koru mane. Aru kintu bík juntu editing, aru kok juntu dialogue lumola speed mane kok romantic eta kok kobita mala. Ekdom sob aram da ulin je sage kangela mangka ba, bolo bangu bito gunu. Tade mala tadi ipai. Ngo pa karep sin lubi pa. Tanim no édílo competition, competition ka kapai. Ngo sékom competition ida, mulo ngo Dimpu Boram competition. Silen kula aru dung ngo tun kindung kinma. Ngo bím Dimpu Bora odém pa competition ida, video lo. Silo bí video upload tungo ko il dung. Ngo sin to upload pana. Bík level dém to ngo palama. Bík style dém to ngo molama. Kintu ngok competition to hol bík speed dém. Bí oko speed ké agér gerdo speed dém ngo sin gerpa lagidu. Bí silo video upload tungo ngo sin silo upload pa lagidu. Bujilo? Bí atu jaga lo kunu édé ngok competition ma. Ba atu ko honman par édé ngok competition ma. Ngok competition to hol bík speed tok lo. Aru dé bík speed tok ki ngo silo jiman agér gerto na. Jiman video moto na speed tok ki pak sa atu kono kapa do. Bujilo? Édé speed tok kapai. Supak president lo rumal je bukam pemuli kele dalam nasi apung ma do ko. Sé okun kosong kama mara. Asin malo to tumlo, okun bike dém tumpé nokun dokun dukpai. Town duk dakun dukpai, ba jaga kangkan dakun na dukpai. To sé ngo agér am na jetia ngo Majul dukla dung, édé ngo duk mutul dung mane, jaga jaga. Video do moto ayu dupo sula video arai, ako no planning ito next okon dukpanam gitu. Okun problem kama. Ngo kapi jiki pai, Mising Ao sém no jiki liu mílo. Mising Ao kampé speed pai. Mising Ao kampé content creator aiban pai. Odo né aru. Aponao jiki khobor gímílo na. Nolu aponao jikipai na, odokki noluk channel soliyé. Silo noluk channel soliyé. Jetia Mising Ao kampé aiban to video moiné. Odom soliyé. Odo né aru mane. To dé competition mind dé sin kapai. Dé bostu ko dung so bolo. Ité mal kinti anda. Commercial dé tumpé asin apu dé mal dung kinda. Karon poisa to apu mé lagida. Kintu poisa pangge la ngo hopun ko durang ko ban ngo. Paro na kum sin poisa ko paling ko dong. Dong. Édé durang kídé dupai. Ngo university point durang dobo, édé hopun kídé dungan na. Ngo YouTube channel odo bo dungai university poril dungai dobo. Kintu édé channel dé kabo to monetize kangai, poisa isi income ngai, kintu ngo pato:mang poisa. Glenn da nang sakori pato:mai, sakori jam 1.5 bosor kito. Odok lotu do na ngok mindset mane pura okko do na, ja ngo channel som khuli jam tukko po. Dimpu Baruah kata dung bulu gutei bulu. Odong masa bulu ila dung moi ni ila. Édé malat dé Dimpu Baruah mai kane competition émna ludu. Dimpu Baruah ila dung ngo sin ila. Tobu Oxomiya do ito, ngo Mising sé. Simple agom. To ada ngo pila gutei jega ngo mana mo dampa ito. Silo sadok jodi ayang pata, mane mataga mílo, sadok ayang pata. Arapa. Ngoi mang ayang ngom sadok ko tani ayang. Kintu juntu ayang pata na, sabu ya puro ko bil duel kinmang. To aiyo:pé nulu appíng dudung YouTuber kídí gíkumsudung, gíkumsa a:sin diglam ina gíkumsudung né. Oka ili dan pam dami. Ili wan kídí tu dupak ka ba chok bahana mosula dungka. So édé juntu malodam sé meeting matang sé nulum okum sina teku bipara:mang. No a:sin malodam okoi dé dupai. Kintu aru lutu lengthy agom. So, appíng ludung, aiyo:pé channel khulidam, khulito, aiyo video moto. Video dé aiyo mílo nulu sékom ma juro bosti lupai lagimang ngok channel sém subscribe to, ngok channel sém achcha kabi to émna. Émpé kai, aku jodi nok views, nok video dé 100 tangku kano, 100 ta dé mabo pai. Aru 100 ta dé mabo mílo bulu share bomna gíyé bong, bulu kabon tu gíyé bong. Jeneke Miri Rockstar, ngo ludu mala. Kabo to mílo ludu, ene tu lumai. To, are kabo na khuli kamuloi soli diyo channel dé. Aru ké, nulum ngo lubi pon to. Nulum mane utsah binam légapé ludu na. Real pé ngo dekhai de. O, suk masok revenue dé. Kale dak para kine dak para. Nulu gíla pé nulum nangkan né. November, suk mas November pé. Supak lopo 19 din sopo. Mane 19 din, 1 tarik 19 din do dekhai laga. $420. $420 to yam pura to. 75.30 above jabo. So, 30,000 plus. 19 din so 30,000 ki dobo. So, mas uri gyan to. So, are na, video solitil du:to. Upai ngo dukko to video bitil dung, daily bitil du:to. Supak aru revenue pura uthil dung na. Revenue pura uthil dung. Duta, tinta advertise solitil dung. So, are malok kili dung kamuloi channel soliye. Upai ngo dui amul sé 420 gutai alam, gutai video bima amul. Baru time pass ila tu Kolakhetra video mo gelai ngo kai ka mo na. Kintu sékai jodi madu mílo, ngo Mising é kampé, aiyo:pé ipé, Opana kampé, aiyo:pé ipé na. To, pai na, kosto pai. Opana kampé, tani aicho luyum kin pai. Lusam kin pai. Malai dialogue ngai ruman, silok video. Actor pé parle mula no, yok sakuli mal chupo. Betul masuk drama. Aru na kam dé. Are dialogue clear sin dukin pai na. Opana mo tani tu ma buran. Dialogue, sumule dialogue ko tak ko ko na ma. So, bojé ko loge ba. Appí lokpé a:sin ase léko. YouTuber kídí, nulu aiyo:pé channel kasu to, gé, okko gera na mage na mosu to. O, appí lokpé a:sin ase léko. Okay, thank you. YouTuber Association lok president, secretary, aru soke lipo. Bulu, agoi, bulum ngo 15 din agoi polo ngo contact la dungai sé, okko dé muli pon ta madu, ké ayene ai manam. Aru ngo bulu lusum ka rako. Je yoka tani kumsumai, appí busy tu. Dulu yang puro meeting ne party kumam sumai, ungna to okko je. To oro mo ba, tothapi bulu mo bola je sé koi bulu. Rem pilang ngo sin no, okola dém pékinda tani kumri:nam. Kintu, silo aru agom pé kulo pose, next ngolu okolo meet up dém okolo iyé. Ere do idam ai. Ani ako ludung je khoros appí dém iyé, 2 lakh gram lopo bulu gutei daitto layam na. Aru Sodiya to. Sodiya to mane ila pam na ludung na prostab ko bidung na, sono lu kapam ada. Sodiyam gelai. Aru ngoluk kapa Sodiya to aru aina doida sampana, ngolu ngolukké Mising réngam Sodiya tokké dulénam dangwana. Tolokké ngolu bulum kinpai na. To Sodiya to ipola pé sukko so. Sodiya to kangkanpé bulu ngolu gutei dém luposukula dungka. Tothapi silo kinno ma to ben, je ngolu next Sodiya to ipé nam asadung. To aru kapiyan kapi madam latu pé luposu. Kintu jagadém ngolu ajok nulum sin prostab dém bidu. Next, ngolu imílo na. Next, supak January ki November, December so:do ilama. Silo, YouTuber alosona to, mangga suna ngolukké botténé YouTuber kídí, alosona kangkan pito, supak appíng, lendung kubo aga kubo kubo na, sono kapang kubo. Tone, bulu, Opana kai appíng, supak lendung kubo. Video sém sogong ébong.